Oke guys, ini Tante Ica mau berbagi masak sambel ya. Ini sambelnya sambel, kayak sambel buat geprek, bukan, tapi cung bukan, tapi enak. Kalian bisa ikuti resep Tante. Ini karena Tante tuh mau versinya lebih pedes, Tante Ica banyakke cabe burung. Nah, banyak cabe burung. Tapi kalau kalian cuma mau bikin sedikit, misalnya mau bikin sedikit nih ya, keluarga kecil bahagia, cukup bikin cak ini bae. Tuh, misalnya nih ya, bikin cak ini bae. Misalnya kalau kalian tuh versi dikit, kiro-kiro ya. Nah, untuk keluarga kecil bahagia tadi, kalau Tante Ica ini keluarga besak bahagia. Nah, kiro-kiro segini. Pake terasinyo satu atau sikok. Kalau bahasa Palembang tuh sikok tuh satu. Ini. Tapi Tante Ica nih keluarga besak bahagia. Jadi banyak. Nah, ya. Jadi sambelnya kalian contohlah resep sambel Tante nih, endolita barbara. Dicocol pake daging kayak daging Leko itu, daging yang ada di nih. Nah, ini cuci. Cuci Naya, cuci, cuci. Cuci. Buat apa Tante? Nah, ini sudah, ini stok cabe saya. Nah, ini untuk bumbu, Naya, ya? Untuk bumbu ini. Ini untuk bumbu cambah. Oke, kita masak cambah, daging goreng samo cak Leko he, Leko he. Tuh. Leko he, Leko he. Cambah, kecambah. Tuh, minta bawang merah, bawang putih. Idupkelah minyaknyo. Dikit ya? Iyo, untuk goreng cak biaso. Tuh. Nah, gilinglah. Gilinglah, irislah. Aduh, cabenya mana? Tutupnya, oh, dikit nian. Dikit sekali Anda. Anda kedikitan. Gorengnya kedikitan. Ayo, jingok, dak yuk, jingok. Apa? Tuh. Cak wadah mulut gitu. Jo, itu yang gantungan baju aku belum. Iya, warna coklat itu. Nah, kagek besok. Katonyo nak lebaran besok nih. Belum. Oi, kau nih pecak pemerintah bae pacak tau. Ini cabenya ya. Jadi masak mie jadi, kalau mie gampang. Ini cabenya digoreng ya. Digoreng say. Ya, digoreng. Apinyo biarlah dak papo belum panas. Kalau dio panas pas kito masuki bakal keno minyak gitu. Jadi kalau Tante Ica. Nah. Ya. Nah. Terasi duo biji. Tuh, masukke terasi say. Ngapo ai ai tuh? Tuh. Sambel samo daging goreng dem lah. Kita tutup biar dak ledos. Oke. Cheesecake diantar ke KM 9 sudah diantarke apa belum? Cheesecake tuh dak tau lah. Tante kamu yang baru melok cheesecake itu bisa dapet PO apa idak? Awalnya tuh, dak katek. Itu ada yang ngambil lagi. Ambil apa? Ya kagek, oh, mau belah transfer belum? Udah. Ada yang belum transfer dak di antara mereka tuh? Ada itu. Yo, utama yang transfer besok berarti janjike. Sampai dia datang ke sini? Iya, ke sini. Belum ado barangnyo. Jadi Nadia utamakan yang sudah transfer, besok tuh jatah kito cuma 50. Ya, makonyo. Ada yang belum, ada yang 10 kemarin belum. Belum transfer kan? Sudah. Ya kagek dulu kita jingok dulu. Nadia kok ini apo? Nadia siapo? Gilingannyo Naya. Te, paket Rena yang Muara Enim lah sampe, makasih, alhamdulillah. Tante, cetakan pempek keriting masih dak? Masih. Apo tuh? Kelotok. Tulah, kalau kita buka mulai dia meledas, ledos, ledas, ledos. Tuh ya. Hai Baturaja, Te say hi dong Baturaja. Halo Baturaja. Hai, say, hai. Naya, kau itu eres, ambek bawang, gulo merah dikit be ya, gulo merah tuh segini be. Jangan banyak. Jangan cak waktu tu senambun. Naya, lah kecik-keciknyo Naya, katek kuak. Ini. Muat apo? Tante apo? Kita goreng ya. Klotok. Klotok. Jangan gitu dong, saya ditembak-tembak. Kayak lagi jatuh cinta aja sama saya. Ya, itu kalau dak ditutup tuh memang seperti itu. Kita tutup lagi bae lah. Say, cara buat pempek adaan resepnya. Oh iya, Masya Allah. Kalian tuh bagaimana ya? Saya tuh juga bingung sama kalian itu. Padahal saya sudah posting. Kalau pempek adaan itu sudah saya kasih tahu caranya. Masa iya saya mau live lagi buat pempek lagi? Habis waktu saya. Tidak ada kerjaan lain apa saya ini hidupnya? Cuko. Biar pedes, cuko kami tuh biar pedes. Hai, shayalala. Biar pedes. Tuh. Endulita Barbara. Biar kita kalau rombongan ni lah balik, besok dak sini lagi, berantakan rumah kita. Mumpung mereka ado, unjuk-unjuk lah piring kotor. Ya dak, Naya, ya? Men Naya dak katek lagi, sara saya bekerja sendiri. Anak saya penyu segala. Penyu gala-gala alias penyungkan gala-gala. Naya, kito gelengnyo di bawah aja, kita ngepor. Kareno kalu di pucuk itu ringam. Kito gelengnyo di bawah aja. Tante sayang, semangat jualan. Yang galak ngomongi mahal tuh mereka tuh gala hanya orang yang miskin. Betul. Amun dia banyak duit, duit semak itu dak tek masalah. Kareno dio tuh katek duit, mangkonyo dikatokenyo mahal. Cak Tante Ica, amun beli samo wong, malah dak galak beli barang murah. Tante takut dengan kehigienisan dan bahan yang dipakeknyo, itu bedanyo. Kareno Tante Ica biaso make bahan premium, premium, premium. Naya, minta ini Ayuk, minta apo namonyo tuh, gulo merah dikit ya. Garam, gulo. Dak papo, ini kan untuk campuran ini. Nah, ini kito geleng yo. Kito geleng. Nah. Nah, tuh. Gulo, garam. Tuh. Tuh, kito. Tuh. Ini kito terakhir, tomat-tomatnyo ni sara gina kita ya. Bahasa tante tuh sara gina kita dibuatnya ini melentang-melentung nih. Kita tuh gelengin cabe-cabe dulu biar nggak sara. Alias susah. Buat apa tante? Buat sambel. Buat dicocol pakai apa aja, ya. Kita pakein garam ya, say. Tuh, garam. Aduh, lamo pulo garam ni nyampak. Oke. Nah, ini pastinya dia berjalan kalau kita nggak kasih tatak ini. Oke, kita ulek ya. Tuh, sambalnya kita ulek. Kalau kamu lah sudah tante njuk mak ini tutorial dari A sampai Z, kamu indak pacak. Kalau uji Haji Rhoma Irama tuh terlalu, ya. Nah, kamu dikit be Naya ya. Dah, taruh sini be, pacak lah Ayuk nganu. Kau urusilah gawe ngiris bawang tadi. Dah tu nak geleng ini, Ayuk banyak gawe. Masih nak buat mie. Ai, capek jugo ya ngiling ini. Ayolah. Capek jugo ya. Cepetlah Naya, gantike. Kagek besak sebelah tangan Ayuk laju. Ai, cak banci lah jugo belajar ngiling. Sini nih sebenarnya tuh make yang ini be nah. Bulat. Iyo, yang bulat ada pegangan itu. Dak puas Ayuk megang ini. Puasa dak, Yuk Tante? Puasa dong. Iya, saya nggak puasa. Cuci dulu dong, cuci dulu dong. Jorse kamu ah. Tante tuh dak seneng make ini tuh. Oi, kalau kamu nak nyuruh tante ini, tante dak seneng pakai ini tuh. Tante tuh seneng pakai ini nah, lemak. Nah, tante tuh jiwanya jiwa ulekan bulet, bukan ulekan pecak ini, tongkat ini. Nah, kan lemak kalau ini. Ulekan tante tuh biasa ulekan bulet, bukan lonjong. Ulekan pusaka, ulekan pusaka. Ini lemak pulo nah ulekannya. Blender bae tante, lain bicek, hasilnyo tuh bicek amun diblender. Sebenarnyo masak tuh amun tahan payah hasilnyo lemak. Amun kamu nak lemak diblender dak lemak hasilnyo. Yakinlah kamu, dak lemak. Diblender tuh dak lemak hasilnyo. Ya, oke. Nih, kita belum sudah. Ini kan masih ado. Ini masih ado, tomat-tomatnya masih ado. Kita tuh dak pakai terasi. Terasinya kan lah masuk ke sini tadi. Tuh, banyu terasinya tuh. Pokoknya endul lah kalian tuh. Ini namanya sambal caluk. Sambal caluk. Sambal terasi lah. Sambal terasi dower namanya nih. Ini nih perekan Ayuk tu mano lah yang besak. Peninggalan wong tuo Ayuk tu. Nah, kamu galak untuk nutusi jengkol. Barang laju pecah ini. Nah, ini caluk nih. Emak tuh. Di mana tuh beli anak ulekan? Di Jogja. Kemarin di Jogja beli cak ini. Beli sikok dak telemak, nah, idak kotor tangan kita sebenarnya tuh. Dah, cak itulah ya. Dikasih ini gula merah dikit biar endulita Barbara. Oh, udah. Kasih gula merah. Lengket galo. Idak pakai bawang, idak dong. Nggak pakai bawang. Nah, nah ya, lengket tangan aja. Masuk dikit Naya lagi, Naya, ke situ, Naya. Iya. Dah, dah. Nah, itu ya. Endul, endul, kepala endul. Hujan digirik, di sini mendung. Anak siapa pakai kerudung, mata melirik, kaki kesandung. Anak gadis tante dak bantu. Dak do. Biarlah, dak usah njuk makan dia, men dak galak bantu. Usah njuk makan. Njuk makan banyu tu lah dio. Kau buanglah yo, yo. Tuh, kasih gulo dikit, tetep ya, gulo putih. Ini jadi rasonyo tuh manis-manis. Ya, terus garamnyo kurang, tambah garam. Kaldu Totole. Masako dikit. Masako dikit dong, Ibu Naya. Masako, Bu Naya. Omongke budak tu ya, men dak galak bantu mamak, dak usah melok makan, omongke. Itu anakmu lah, siapo lagi? Dio tu ngapo? Soal hobi nian perasaan ini. Apo? Ini. Ngeceti rambut wong. Dika tu. Nak jadi apo? Nak jadi dokter apo nak jadi tukang salon? Heran aku. Sambal ayam geprek. Lah, kami tu nak makan mie sebenarnyo tu. Gek kamu nak makan. Nah, ini caluk yang sayang nih. Banyak minyak, dak apo-apo lah, biar lebih syahdu. Ini sudah ditumis gitu. Itu bumbunyo. Jangan terlalu matang ya. Apa? Ambek apa? Pa? Papa? Papa? Tolong. Ngapo nih? Yo, taruh sana. Tuh. Nah, ye. Ini penampakan sambel tante tuh. Ini kalian cobolah dikasih gulo merah, kasih garam, kasih penyedap rasa, dikasih Masako dikit, dikasih itu tomat kecik atau cung kediro. Ya. Terus itu dikasih terasi duo. Nah. Mantul. Mantul. Endulita. Baru, idak pakai bawang, nggak pakai bawang dong. Kita nggak pakai bawang, begini aja. Endulita Barbara. Begini aja. Ini apa nih? Ini apa di dalam gula merah? Di dalam gula merah itu. Duh, ini sedap. Me, Te, ulekan di mano, Te? Kami galak pecahnyo soal batunyo kecik-kecik. Beli di Jogja kemarin. Jauh. Pas lagi ke Jogja. Ini biarlah disajike make cak inilah kali ya, lebih syahdu kali ya. Iya, memang kalau ada di Jawa mah itu mah. Iyo. Sayang, minyaknyo embek ih. Minyaknyo tuh ado caluknyo. Caluknyo itulah yang dicari. Caluk tuh barang busuk tapi dicari. Nah, kentut pulo ya, Masya Allah, burit tinggal lobok cak ini. Mama lah, siapa lagi yang tukang kentut? Dah. Endulita Barbara. Endulita Barbara ko Sabrina? Barbara. Ih, lemak nian ini pakai kerupuk. Si Sabrina sudah balik ke Belanda. Oh, siapa tuh Sabrina? Ya sini, dak usah, bukan timun, bukan timun, pacak layu itu untuk mie. Timun, tomat itu untuk mie. Kecambah itu dikit dicelor untuk mie ya. Nah, ini nah ya. Tuh, ya. Sudah. Wow, ini ya. Kalian bisa coba, bisa kalian adu. Dinjuk alas bawahnyo biar dak kotor. Itu, Neng, alasnya pakai itu bae, pering. Yo. Biar agak dio ni kedesa-desaan tapi kegerot-gerotan, naik kort, naik. Nah, cak itu ya. Oke. Ya Allah. Oi, biaso bae lah kalu wong kentut tu, namonyo punyo lobang burit. Kalu Tante Ica dak katek lobang burit lagi, dak pacak kentut, saro pulo. Oke. Ini dia penampakan teflon saya. Ya, yang pernah gosong oleh Neni. Neni adalah seseorang yang sudah merusak teflon saya. Karena teflon saya itu, dia saya suruh untuk ngungkep daging. Ini nah, Naya. Dagingnya lembut, lembut. Ganti, Naya, caranya tuh. Ih, ini Kak, ngapa kau buang? Satu lagi. Oh. Ini nah, kalau kita ngerendam ikan, banyunya sering-sering ganti, jadi dia cepet lembut. Iwak teri mana iwak teri? Tuh. Kita nak numis kecambah biar gancang. Jadi masaknya hari ini numis kecambah, ikan teri, campur teri, terus sambel itu, ikan lele goreng, lalap timun, lalap timun aja ya. Tapi dua ikok bae timunnya, ada berapa ikok kita punya? Nah, dua ikok untuk lalap. Jangan sekaligus banyak-banyak cak antu nak makan timun, bonyok banyak igo makan timun. Apa? Ngapo dak katek teri? Dak kado dak katek, Ayu tu beli teri sebanyak itu. Itu apa tu? Ya jadilah teri, yo, baseng lah teri, yang penting teri. Kates Ayu tu jangan lupo di ini. Tante, ngapo teflonnyo? Ini teflonnyo ado sejarahnyo. Jadi Tante Ica ni galak masak daging kan, diungkep. Tuh. Jadi Tante Ica nyuruh Neni ngungkep daging. Diungkep samo Neni. Ditinggalkenyo ke pasar. Jadi di rumah tante ni di sini la asep galo, asep galo, ye. Tapi, dagingnyo itu sudah berubah warna, berubah wujud. Dagingnyo berubah wujud menjadi warna hitam seperti arang karena gosong. Cepet dikit. Tuh, ini masak. Tambah lagi, coba lah. Tuh, ya. Jadi, berubah warna gosong sampai dagingnya itu nempel-nempel di sini. Jadi, dagingnya dilepaske, tapi alhamdulillah teflon tante idak rusak, cuman warnanya berubah hitam. Ya, namonyo daging rusak lah sudah entak Neni. Dengan tanpa dosanyo dio balek. "Woi Neni," uji tante, "kau ni ngungkep daging mutung." "Lupo aku, Yuk, lupo nitip samo Ayu, kutinggalke bae." Nah, itulah Neni keluarbiasaan, merusak teflon wong. Untung dak kebakaran. Tante tuh ngapo cak bau-bau daging mutung ye. Amen tante jingok, Masya Allah, lah berubah wujud dia. Nah, ini kito nak masak ini. Ye, ini nak masak kecambah. Tumis kecambah. Yang mano untuk tumis kecambah? Ini ye? Jadi numis kecambah, sambel, lele, daging goreng. Iyo, itulah Neni. Manusio kaco genye itu namonyo tuh. Tau dak kamu manusio kaco genye uji wong Palembang? Kaco genye. Belum lah sudah sikok, dio lah ngancap gawean lain. Suruh ngungkep daging, dio wong nak ke pasar, dio yang nak ke pasar. Pacak lah dio bae ke pasar. Wong nyuruh Riki, dio yang nak ke pasar. Itu dio Neni. Akibatnyo dio lupo dio ngungkep daging. Akibatnyo seperti inilah, rusak teflon saya entak Neni. Tapi alhamdulillah karena teflon tante tu rusak, ye. Nah ini, idak ado rusak, lecet, tekelopek pun tidak. Warnanya saja yang menghitam, tapi dia tetep bagus. Digorengke pakai pempek, ikan dak ado, tetep dak lengket. Tapi ado satu pembeli tante yang komplain samo tante. Katonyo hargo teflonnyo dak sesuai dengan harga. Tante Ica tuh bingung, demi Allah, demi Tuhan, demi Rasulullah, tante tuh bingung. Karena Tante Ica make teflon tante lah segosong ini oleh Neni, tapi tetep bagus. Nah, dia ngomong baru pakai dua kali, katanya teflonnya meletek. Dia masak nanas, masak selai nanas. Tante Ica ngomong, "Masaknya make apo? Pakai sotel dak?" "Aku ni sudah lamo di dapur," katanya. "Aku ni sudah lamo bekecimpung di dapur." "Iyo," kato tante, "aku tu jugo sudah lamo di dapur. Cuman aku pake dewek sampe sudah segosong apo pun, tante, aku idak ado rusak, lah segosong ini, demi Allah. Tapi, kamu masaknyo pake dimasak nanas, mungkin ado apo dengan nanas itu," kato tante kan. Mungkin nanas tu terlalu tajem, jadi dio bikin apo, teflonnyo jadi ini, meletek apo ya, tante dak ngerti. Saking dio tu marah samo tante. Iyo, tapi aku tu dak masalah dikritik, Mbak. Aku jual teflon tu 1.800 pieces ya, piece ya. Tapi baru sekali ini yang komplain ngatoke teflonnyo rusak. Baru duo kali pake meletek. Mbak, makanan masak pake nanas. Apo karno nanas tu ado zat yang bikin apo? Karno wong hamil be makan nanas rontok. Ye? Saking itu dimarah samo tante. Yo, idak, kagek aku pake teflon aku untuk masak nanas. Kalu teflon aku meletek, berarti ado zat apo yang bikin nanas itu, yang nanas tuh buat masakan kito rusak, teflon kito rusak. Oh, sudah, oke, terima kasih, katanya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, tante jawab. Ye. Iyo, masalahnyo tante tuh idak galak loh jualan berbohong tuh, aku tuh, kito tuh tahu. Setiap Untung tak tesenggol minyak panas di tangan tante, ayu keno ini nah. Bahayo nian. Mbak Ica resep, berapa teflonnya? Enzim bromelin, Te. Oh, ado enzim yang tajem yo di nanas tuh yo. Dio tuh marah-marah samo tante, tante bingung. Jadi dio ngomong, "Ini hargo teflon dak sesuai dengan hargo." Lah idak lemak kan tante diomong wong cak itu. Nah, sudah ya. Tapi itu tuh ya. Tuh kita masukkan. Wah, ini apa namanya? Lagi namanya. Oh, tumis toge. Toge lah. Toge lah, toge lah, toge lah. Tidak dikasih teri. Oh, udah dikasih teri. Mantul. Baru. Ya Allah, nyocok-nyocok edong, Masya Allah. Batuk kanji. Batuk gatel. Batuk penyakitan. Batuk penyakitan. Gulo, Pak, tolong, Pak. Gulo. Gulo. Berapa banyak? Sekarung. Dikit bae. Mano sendok? Ya Allah, nyocok. Aku ternyata tuh dak tahan dengan bau nyocok-nyocok idung, berarti lobang idung masih berfungsi dengan sempurna. Ya Allah. Teraso kito makan lagi nih. Oh, sebanyak idak dak pulo rusak teflon. Orang masak selai nanas sebanyak idak, dak pulo rusak teflon. Nah, tante idak tahu. Yang tante tanyo, dio make sotel apo idak masaknyo tu. Mungkin lah, kalau dikerek-kerek lah segalo macem. Tante masak dewek. Nah, kalau tante masak, selalu kalau yang bagian potong-potong tuh tante suruh anak buah. Tapi bagian yang ini, yang numis-numis ini tangan tante. Karno anak tante wongnyo tahu bener dengan raso masakan emaknyo. Jadi ketika yang dio makan itu kagek idak samo dengan masakan emaknyo, dio ngoceh, "Ini pasti bukan mama yang masak." Nah, mak itu. Nah, resep pempek kulit belum ado, ado lah. Nah, ini sudah. Mano wadah? Wadah. Pa, itu, Pa. Apo namo itu, iwak lele tu? Cak mano caronyo biar cepet pacak digoreng? Waduh. Apo? Segitigo be. Kito lauknyo kan cuma berapo macem. Ini, ini. Dah. Sudah. Selanjutnya saya akan masak mie goreng. Ngicu dio tu, Te, logam samo nanas tu dak ngaruh, biaso netizen budiman. Tante dak ngerti. Tapi yang pasti tante tu idak berbohong jualan, kamu boleh jingok nah, makan barang tante ni nah, kalau tante berbohong. Jingok, ini lah item legem, pecak peler tambi. Astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim. Lah item legem, pecak dengkul, pecak kulit peler. Astagfirullahaladzim. Ngomong itu lagi. Tapi masih bisa dipake. Goreng ikan pun dak do rusak. Tapi yo itu tadi namonyo pembeli ye, setelah dia mengeluarkan uang 300, barangnya rusak. Atau kito seolah-olah harga diri kito tu dibayar dengan 300.000, sekato-kato dia ngomongin kito. Ndak masalah kan, tebalikke duitnya 300.000, tapi jangan ngomong barang ndak sesuai dengan harga. Aku tuh ndak mau digituin orang. Nah, kamu jingoklah nah, barang tante ni. Lah temutung, lah item legem, tapi masih biso tante pake. Sutilnya jangan salah. Masih biso tante pake. Mungkin dio pake sutilnya beda. Yo, tante ngomong samo dio. Sotilnyo pake yang besi apo yang sotil mak ini, Mbak? Dijawabnyo, "Aku ni sudah lamo di dapur," katonyo, "Aku sudah lamo tu, lah lamo di dapur, Ibu kan baru masuk." Iyo, kalu bae, kato tante kan. Ah, sudahlah. Nah, ini kalau kamu dak cayo, kito pake ini untuk goreng iwak lele. Idak rusak, walaupun bentuknyo ni, auzubillah, item legem. Cak uji tante tadi, pecak wak ini, pecak kulit apo. Tapi tetep bagus dio. Ini nyingok bae. Teflon tante tuh bagus dan paling murah. Nah, tuh kan kamu. Oke. Inilah galon ayah ye. Mi goreng. Pah, sudah belum, Pah? Sudah. Nak njuk jeruk. Mana, mana, sini. Ado baskom lagi dak ya? Nah, ya. Ini banyak lagi. Iya. Teflon tante memang bagus, mama aku be beli teflon di mall masih lengket goreng cak kulit pempek. Iyo. Naya, ada ini. Tolong, Pah. Apa ini? Naya, tolong Naya, ayuk pacak nak goreng iwak lele pulo. Tapi lah nak habis baterai tante ni. Itu teflon ayuk yang item legem tuh, tante, tetep live-nya ya. Masalahnya baterai saya sudah sekarat nih, guys. Wuh, makanan kita, guys. Pempek adaan. Sama sambel. Jo, jo. Sambel, jo, jo, jo. Sambel. Ah, baru sholat jamaah ini. Karin, si Dika. Kita cobet ya. Septe, oke, dulu tante nak marahi Dika. Woi, Dika, ado raso kewajiban dak sebagai anak, umak di dapur begebuk? Oh ni, katek basak nak jadi betino. Iyo. Bau, kesel aku jingoknya. Pecak anak nyonya bae di rumah ni, bukannya mama ni jongos kamu, masak-masak di dapur kamu tinggal tedede-dede bae. Lah galak ngeselke beranak ni. Dah, tante off dulu ah. Habis baterai olehnya tuh. Nah, nak cas dulu. Itulah kalau anak gadis tuh sayang-sayang kito samo dio ye. Ati be kito njuk, jantung be kito njuk samo dio. Tapi kalau saat dio dak ado bener, cobet. Cobet, marahi. Jangan dia besak kepala. Bukan anaknyo ini Hotman Paris dia tuh. Anak Icha Atazen, seorang ibu rumah tangga biasa, bukan siapa-siapa. Jadi harus keno marah. Jadi anak tante tuh tahu saat emaknyo lagi bercanda, ya, lagi bercanda, dia jadi kawan untuk tante. Tapi saat dia lah jadi keno marah, cak tadi kan salah dia, umaknyo di dapur begebuk, beperang di dapur, dia tedede-tedede, pecak anak nyonya. Jadi, cobeti, marahi. Jadi dia takut. Masih mudo anak bujang gadis. Oke, pemirsa, maafkan, habis baterai. Tante sumpah demi Allah. Tante, boleh dak curhat? Boleh, boleh. Mama Dedeh tante ni. Aduh, boleh, boleh, yang mau curhat boleh tuh, boleh ya. Tapi kalau curhat sama tante tolong kagek di WA, di DM, jangan sekarang. Masalahnya di WA tante, DM tante penuh. Tante belum. HP sikoknyo. Oke, tante off sini, live pakai HP sikoknyo ya. Oke, guys. Kasih love dulu dong untuk Tante Icha. Buka sesi curhat boleh. Pokoknya nak curhat, nak berbagi resep. Adapun, tante resep ini cak mano, cak mano, aku tinggal di Bali, tante aku tinggal di Jogja, tante aku di Surabaya. Silakan, saya tuh sangat welcome sekali buat kalian yang mau berbagi ilmu, yang bertanya. Seneng, syukur-syukur kalau ilmu tante itu bisa jadi sumber rezeki, Bu. Digoreng. Digoreng, kasih garam, kasih jeruk, ya, kasih ini penyedap. Jangan kasih asam, item legem dia kagek. Oke, bye-bye, kasih love. Oke, thank you. Tante posting ya ini ya.